Johan ja Anne Sámi siiddas čájeheaba lihkastagaid. Johan og Anne fra Sámi siida viser bevegelser. Állanaddat. Juoigangiehta. Guoggut, guovrát. Njuolggut. Bivššit. Govddohallat.